төлевилелде болза мен бодум чааскаан бир ыры ырлаар мен. Ол ырының ады болза «Акым чокта» деп ыры. Оон эштерим-биле катай ырлаар ырларым ийи ыры бар. Шак-ла бо төлевилелге мындыг ырларны ырлаар-дыр бис дээштиң, бистерге айтып берип, көргүзүп, Аяна Самияевна, Оксана Владимировна келгеш, бистерге өөредип турган үезинде-ле фортепианога ойнап эгелээрге-ле, анаа-ла хей сактырыңга оларны мен билир ышкаш мен аан. А бир-ле сагыш-сеткилимниң, чүрээмниң ханызында ол ыры чыткан бооп турар аан. Ол чүнү чугаалап турарыл дээрге, мен бичиимде ол ырларны дыңнап турган бооп турар мен деп, анаа бодумда ынчалдыр, хуумда ынчалдыр санап турар мен. Чүгле кожууннар аайы-биле азы кожуун хамаан чок суурлар аайы-биле ол ырларның сөстери өскерли берген боор, азы кожууннар аразында диалектилер таварыштыр база хамык сөстеривис азы чок болза аялгавыс өскерлип чыдар аан. Ынчангаштың бо ырларны черле шупту өөренип алгаш, ырлай берген соонда, мен шуптузун бодум эъдим-ханым-биле катай ынчалдыр бодумга чоок кылдыр хүлээп ап, черле тыва кижи болганда, тыва ыры тыва кижиниң сагыш-сеткилинде деп чүүлдү ынчан дыка эки топтап билдим. Чүгле мен эвес, мээң эштерим база бо төлевилелде өске-өске ырларны боттарының аайы-биле, чижээлээрге, ада-иезиниң, кырган-авазының, кырган-ачазының, даайы-күүйлери канчалдыр ырлап чораанын шупту боттары олуруп алгаш база чугаалажып турар бис аан. «Мээң даайым ынчалдыр ырлаар турган чүк бе бо ырны» дээштиң, азы чок болза бир-ле кижи сөзүн сактып бээр, бир-ле кижи аялгазын сактып бээр. Шак-ла ындыг бооп турар. Чижээлээрге, мен болза, бо бистиң эживис Сайлык Оммуннуң ырлап турар ырызы бар. Ол ырны болза мен бичии турумда авамның ырлап турганын дыка сактыр мен. Ам чүгле та чүге-ле чүве ийик, ол сөстерин өөренип албаан мен аан. Чүгле ол кижи бодунуу-биле өске сөстер-биле ырлап турган. Чүгле аялгазы мээң кулаамда чаңгыланып артып каан бооп турар. Ынчангаштың бо төлевилелдиң бир онзагай чүүлү ол деп бодап тур мен. Ам көрүп келген көрүкчүлер база шак-ла ындыг бистер ышкаш, шак-ла ындыг сагыш-сеткилдиг дыңнап чанар боор деп бодап тур мен. Колдук кезии шупту чонувустуң, өгбелеривистиң ырлап чораан ырлары болгаштың, шуптузу сагыш-сеткилге кирип турар. Ынчалза-даа аразында харын мен бо бодумнуң ырлап турар ырымны дыңнаваан бооп турар мен аан ооң мурнунда. Оон дыңнаваан болгаштың, тып алырывыска, Зоя Кыргысовна Кыргыстың үндүрген номундан көөрүвүске, чаңгыс куплеттиг бооп турар ол ыры. Оон ийи-үш дугаарын боттарывыс шупту эштеривис олуруп алгаштың, шак-ла мындыг үеде ол кижи ырлап турган хевирлиг чүве-дир. Ол ам дараазында куплетти ынчалдыр чогаадып аар болзувусса эки-дир. Мынча дээр болза, арай эпчок апаар хевирлиг. Оон чонувусту база бодап турар бис. Чонувус база билип турар-ла болгай эрткен үени ам. Ынчангаштың шак-ла ынчалдыр боттарывыс аразында тыва сөстер-биле чогаадып алган бис. Ол ырны чогум мен бодум амы-хуумда онзазынып, сонуургап, ам-даа ындыг чонга чедингир кылдыр ырлап шыдаар ирги мен бе деп, сагыш-сеткилим арай дүвүреп тур ийин чогум. Бистиң ол эртемденнеривис чыып турар үеде, ырыларны чыып турар үеде, кожууннарның шуптузун кезип турган болгаш, чаңгыс ыры безин дөрт-беш янзы бооп турар. Оозу дыка онзагай солун бооп турар, мээң ам бо үеде сонуургап турарым болза, чижээлээрге, чаңгыс ол аялгада үш аңгы сөстер бар дээн ышкаш аан. Ол үеде хамаан чок, бистерниң аравыста безин ындыг кожамыктар бар аан. Чижээлээрге, ол аялгада дуу Чөөн-Хемчик улустары бир аңгы сөстерлиг ырлаар, азы чок болза ол аялганың төнчүзү бичии-ле өскерлип чыдар дээштиң, Чаа-Хөл улузунуң аяны ындыг, доо Эрзин улустарының аяны ындыг дээштиң, өскерлип чоруй баары дыка солун онзагай болуп турар. Ынчалза-даа ол кожамыктарның дазылы чаңгыс болуп турар. Оозу солун болуп турар. Оюн-көргүзүүвүстү сонуургап кээп көөрүңерни чалап тур бис. Дыка солун болур. Ада-өгбелеривистиң канчалдыр чурттап чорааны, ол үеде кажан, ол үеде кандыг сагыш-сеткилдиг чорааны, ол ырыларның сөстеринден канчалдыр амыдырап-чурттап чорааны көстүп келир.